اے منجھاں بارشاں نے موسماں چ وی آرام نہیں کرنیاں، چکڑے چ بلدیاں ہی رہنیاں۔ تساں تکنے سو کتنا اس پر چکڑ ملیا وا۔ باقی تساں تکنے سو بکریاں کتنیاں سیانیاں ہیں، او کھلتیاں وا دیواراں تائی۔ اے منجھاں تساں تکنے کتنیاں بیوقوف ہیاں۔ اے چکڑے چ ہی بلدیاں رہنیاں، اتھا ہن انہیں جگہ لبھے، اے اتھے ہی بہی جاسن۔ جتھا ذرا پانی تکسن اکٹھا ہویا وا، اے اتھے ہی بہی جاسن۔ اے نہیں تکن گیا کہ سارا جسم گندا ہونا، سارے کپڑے گندے ہونے، نہیں۔ انہاں کی ٹھڈا ہونا ہے، گرمی سوں انہاں کی بچنا ہے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تس تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساڑی خدمت چ پھر اج اک نئی ویڈیو گھن تا ہے۔ موسم تس چیک کرو، ماشاءاللہ اس ویلے لگی ہوئی جی بارش۔ تے بارش اس ویلے جی لگی ہوئی نا جی، او مٹھی مٹھی لگی ہوئی ہے۔ او پار تس تکنے ہوسو، کنیاں شنیاں ٹہئی رہیاں جی۔ ویسے تساں کی محسوس نہ ہوئی رہیاں ہوسن، اتھا تساں کی محسوس ہوئی گیا ہوسن کہ کنیاں لگیاں ہوئیاں۔ ویدر انتہائی خوبصورت ہوئی گیا، جھڑ شڑ چڑھے ہوئے۔ اس ویلے جے میں وی کھلتا ہاں، او وی اندر کھلتا ہاں، باہر نہ کھلتا، کیونکہ اج ماڑے کول چھتری کونی ہے۔ اگر چھتری ہونی سی، چلو میں باہر نکلی جانا ہونا سا، تساں کی باہر نے سین شین چیک کرانا ہونا سا۔ اج نے جڑے سین ہوسن، او دیواراں نال چھپی تا اور کمریاں چ چھپی نا، تا سین اساں بناساں۔ ظاہر ہے اساں اج کپڑے اپنے نہیں سینے اور فون وی اپنا سینا نہیں ہے، فون سجی گیا نا، تے فر اساں تساں کی ویڈیو کسا دساں۔ تے اج تساں موسم چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی چکیا ہے جی۔ او پار تساں گراں چیک کرو، گراں اس ویلے دھون ہونا پیا بارشاں نال۔ باقی تساں تکنے ہوسو مال مویشی وی تساں کی نظر اچھنے ہوسن، او اس ویلے چرا شرا کری رہے۔ ظاہر ہے انہاں چارہ تاں کرنا ہی ہے، انہاں اپنا پیٹ بھرنا ہی ہے۔ جس بندے کی بھکھ لگی ہوئے، جس جانور کی بھکھ لگی ہوئے، اس تا اپنا پیٹ بھرنا ہی ہے۔ اس بارش نہیں تکنی، دھپ نہیں تکنی، او اپنا پیٹ بھری تے ہی جان چھوڑسی۔ اے نیچا تس گھا تکو نا، بارشاں نی وجہ سوں گھا کتنا ہوئی گیا، بارش ہوئی گئی تے انہاں اپر وی پانی پئی گیا۔ پانی کھلتا چنگا بھلا، راہ وی نہیں لبھنا کہ راہ کتھے سی ہے، راہ وی ختم ہوئی گیا۔ اے تساں تکو نا صاف جا تساں کی نظر آئی رہی ہے، اتھا منجھاں بہنیاں سن۔ اس جا گھا کونی ہے، اتھا منجھاں گھا شا نہیں جمن دتا ہے۔ او ذرا اتھا بہنیاں رہیاں، نال چ کودا کرنیاں رہیاں، گھا کی کھانیاں رہیاں تے گھا ختم ہے اتھا۔ لو جی، ہن میں گھروں باہر آئی گیا، بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے منجھ۔ اے منجھاں وی تساں تکو نا، اے منجھاں بارشاں نے موسماں چ وی آرام نہیں کرنیاں، چکڑے چ بلدیاں ہی رہنیاں۔ تساں تکنے سو کتنا اس پر چکڑ ملیا وا۔ ادھر وی منجھ تساں تکو، اس پر وی چکڑ ملیا وا۔ ظاہر ہے ماں دھیاں ہوسن، دونے جڑے کم ہے نا جی، او اکو جئے۔ ظاہر ہے کڑی جڑا ہے نا، او اپنی ماؤ پر جانا ہوسی۔ باقی تساں تکنے سو بکریاں کتنیاں سیانیاں ہیں، او کھلتیاں وا دیواراں تائی۔ اے منجھاں تساں تکو نا کتنیاں بیوقوف ہیاں۔ اے چکڑے چ ہی بلدیاں رہنیاں، اتھا ہن انہیں جگہ لبھے، اے اتھے ہی بہی جاسن۔ جتھا ذرا پانی تکسن اکٹھا ہویا وا، اے اتھے ہی بہی جاسن۔ اے نہیں تکن گیا کہ سارا جسم گندا ہونا، سارے کپڑے گندے ہونے، نہیں۔ انہاں کی ٹھڈا ہونا ہے، گرمی سوں انہاں کی بچنا ہے۔ ظاہر ہے انہاں نے جسم جڑے ہونے جی، او بال کونی ہونے، جس نی وجہ سوں انہاں کی گرمی زیادہ لگنی ہے۔ ظاہر ہے سورج نی شعاعاں ہونیاں جی، او ڈائریکٹ انہاں نے جسم پر پینیاں، انہاں نے سکن پر پینیاں، جس نی وجہ سوں انہاں کی گرمی لگنی ہے۔ اگے اساں منجھاں چیک کریاں سن، جڑیاں نہانیاں سن جی چکڑے چ، تاں ہن تساں منجھاں چیک کرو، جڑیاں پانیاں وچ نہانیاں۔ اے تس منجھ تکنے سو بالکل کالی ٹٹنی لگی رہی ہے، صاف ستھری لگی رہی ہے۔ تے باقی او بیک سائیڈ تساں تکنے سو منجھاں اتھا وی بیٹھیاں، تے او تساں تکنے سو اتھا وی منجھ ہے۔ اے جڑیاں منجھاں ہیاں نا جی، اے کوئی سیانیاں ہیں، اے پانیاں وچ نہانا پسند کرنیاں۔ ظاہر ہے پانی جتنا زیادہ ہوسی تاں اے صاف ستھریاں رہسن۔ اگر پانی گھٹ ہے، مٹی زیادہ ہے، ظاہر ہے پھر چکڑ شکڑ لگسی، تے جسم جڑا ہے نا جی، او گندا ہوسی۔ بنی سوں اس ویلے نکلی تے میں پہنچی گیا جی مین روڈا پر۔ مین روڈ تساں تکو نا، اے جڑی روڈ ہے جی، او سیاکھ روڈ ہے۔ اے روڈ اساں کی سیاکھ وی کھڑنی، تے اے روڈ اساں کی ڈڈیال وی کھڑنی ہے۔ اگے تساں جدھر مرضی جانا چاہو، ڈڈیال سوں، شہرا سوں، مرکز سوں، تساں پہنچی سکنے ہو۔ میں وی روڈا پر کھڑی تے تکی رہیا کیہڑی عوام ڈڈیال جائی رہی ہے، تے کیہڑی عوام ڈڈیال توں آئی رہی ہے۔ اے بیک سائیڈ پر تساں تکنے سو پاپا ہور جائی رہے، اے وی پاپا ہور جائی رہے نا جی، اے وی ڈڈیال جائی رہے، ہور کدھر وی نہیں جائی رہے۔ کم کاج زیادہ لوکاں ہونے نا جی، لوک فر ڈڈیالا وچ جانے۔ تاں ہن اگر تس موسم تکو تے موسم جڑا ہے جی، او بالکل صاف ہوئی چکیا ہے، دھپ شپ جڑی ہے نا جی، او نکلی آئی ہے۔ جھڑ تساں کی ہن نظر ہی نہیں اچھنا کہ جھڑ کدھر گیا۔ تے پتہ ہے ساونا جا مہینہ ہونا، او اسے طرح ہونا ہے۔ 2 منٹ بارش لگنی، 3 منٹاں بعد نمبل ہویا ہونا ہے۔ ہن میں آخنا تساں کی پتہ ہی نہیں لگن گیا کہ اتھا بارش ہوئی وی سی ہے یا کونی ہوئی سی ہے۔ جگہ جڑی ہے نا جی، او تاں ساری سکی گئی ہے۔ تاں ہن عوام باہر نکلی پئی ہے، اپنے کماں کاجاں پر جائی رہی ہے۔ اتھے کول تساں پاپا ہور لگے چھڑے، ادھر وی پاپا ہور لگے چھڑے۔ جنہاں ڈڈیال آلی سائیڈ جانا کماں پر، ڈڈیال آلی سائیڈ جائی رہے کماں پر، تے جنہاں جانا جی گرایاں وچ، محلیاں وچ، او گرایاں محلیاں وچ جائی رہے۔ ظاہر ہے ڈڈیال او لوک جائی رہے جنہاں نیاں شاپاں ہیاں، دکاندار ہے۔ باقی جڑے مزدور لوک ہیں نا جی، او جائی رہے گراواں وچ، محلیاں وچ۔ تے جانور وی میں ہن تکے باہر شاہر نکلتے، او وی ہن چرا شرا کری رہے۔ ظاہر ہے چکڑے وچ او کہہ کھاسن، انہیں لبھسی ہے مٹی دا۔ ہن جا چکڑ شکڑ لتھا نے، تے باہر نکلتے، تے کھائی رہے چرا۔ اس ویلے جے میں موجود ہاں جی، او رات نے نہیرے وچ موجود ہاں۔ اکیاں دکیاں ساری لائٹاں نظر آئی رہیاں سن، اے عوام اتھا آئی ہے جی کھانے تے پینے واسطے۔ باقی عوام جڑی بیٹھی ہے اج، ساری اج باہر بیٹھی ہے چھپراں نے تھلے۔ اساں انہیں چھپر ہی آخساں کیاں کہ دیسی ماحول ہے سارا۔ بسم اللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی۔ ٹھیک ہو، صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک، تم سناؤ؟ اج بڑے خوش لگنے میں۔ او ساڑی جڑی ٹیم ہی نا او، تساں اگر ٹیماں نی گل کیتی ہے، ٹیم اس وجہ نال بڑی کیتی ہے کہ اساں تیاریاں کری رہے ہاں تے اساں کی بندے زیادہ چاہینے ہوسن۔ کیسی تیاریاں کری رہے ہو؟ بس اچانک اساں بہوں بڑا فیصلہ کرنا ہے، اس وجہ نال۔ آخنے ہونے کھٹ چانے واسطے چار بندے چاہینے ہونے۔ بندے چاہینے ہونے۔ تے پھر او کندھے بدلے مریاں وی چار چاہینے ہونے نا، اگلے چار چاہینے، چھڈی جاتے نا۔ ہاں، اس وجہ نال تیاری، ٹیم اساں بڑی کیتی ہے، ٹیم بڑی کیتی ہے۔ اس واسطے تیاری بڑی کیتی ہے۔ ہاں، کیونکہ دل وی گھٹسی نا، ہن تھوڑا جیہا بل ایسی نا چسکے لا۔ ہاں، آرڈر وغیرہ دئی آیا کونی؟ جی؟ آرڈر وغیرہ دئی آیا کونی؟ نال تساں کی کھڑیا سا، ساڑے ہونیاں تے کونی دتا۔ نہ، ماڑے نال تے کونی گیا، کوئی کل لے گیا۔ اچھا، ہن آرڈر دتا ہے اس۔ تے باقی جنے کدھر ہے؟ سارے تھوڑے جنے ادھر تکو نا۔ اچھا، اے تاں ساڑی فرش پوری ہوئی گئی ہے۔ جی یار۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے ماڑا پرا؟ ٹھیک ٹھاک، اور صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ کیا ناں ہے؟ نام اشفاق، اور نائک آ ہے۔ نائک آ ہے؟ جی ہاں۔ کیسا نائک؟ رکھے نا۔ رکھے نا؟ ویسے نام آ نائک ہے۔ اچھا، اچھا، ایہہ جو مالے ڈڈیال پھرنے، دانی پٹولا، دعا تریا، سارے تساں نے شاگرد اے؟ جی ہاں۔ تے کتھا رہنے ہوئے؟ ہمارے گھر کوٹھے۔ کوٹھا ہے، تے اج کدھر آئے سو ہے؟ ویسے مڑا لگا کہ اس نے ملنے میں سمجھا اتھا آئے ہو چسکا پوٹھے دا، اتھے چسکا لانے واسطے۔ ہاں، چسکا بھی نال لگسی نا۔ لگسی؟ جی ہاں۔ اج لایا کون نے؟ نہ، نہ۔ پہلی باری آئے ہو یا روز اچھنے رہنے ہوئے؟ اچھنے ہیں۔ روز اچھنے ہو؟ گھرے نی روٹی سواد نہیں دینی؟ نہ، روٹی کھانے تے بھی اچھنے، چاہ شاہ پینے۔ اچھا، چاہ چسکا لانے ہوئے۔ جی ہاں۔ تندوری چاہ یا دوئی؟ دوئی۔ دوئی۔ جی۔ تندوری نا کوئی لاؤ نا چسکا۔ او ہی لانے ہیں۔ ہاں ہاں۔ جی ہاں۔ سواد اچھنا؟ ہاں، مزے نی ہے۔ ہائے، تے میں نا چس آئی جانی ہوسی ہے۔ کلیاں کلیاں پیاں، نال عوام نی خدمت بھی کرنا ہے۔ نال عوام بھی ہونی نا جی۔ عوام ہونی؟ جی ہاں۔ کتنیاں کو نیاں عوام نال؟ ہونے ترے چار بندے۔ او بھی روز والے ہونے، اس نا کوئی چینج کرنے کوئی نہ، بندے؟ چینج ہونے۔ اچھا، صحیح بس۔ ٹیسٹ؟ نہ، نہ۔ چاڑ؟ چاڑ۔ ہائے، میں نا سواد آئی گیا، تے باقی ہن جلاں اندر۔ چلو، آ جاؤ۔ آئی جاؤ جی، اندر جلنے آں۔ تو باقی اساں تکو ساری عوام کھلتی ہے۔ انہاں پاپے ہوراں نا کرو استقبال۔ لو جی، ویلکم ہوئی گیا۔ اتھے چسکے تے ہن آن گے، آئی جاؤ۔ کہنے ہو، اے سو اپنی مرضی نال تے جاسو سائیں مرضی نال؟ نہ، نہ، چسکے تے ہن آن گے۔ آئے، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، ماشاءاللہ، سناؤ؟ اللہ نا شکر، سب تو پھرنے پے ادھر۔ آئے ہیں، چسکا بہت۔ سب کی آندا ہے نے؟ سارے کی آندا نے۔ میں تو آنا، پھر اج قیامت آئی گئی ہے۔ نہ جی نہ۔ چاچا ہے، موڑی سوار بھائی گاندھی ہورے۔ اے کس خوشی چ پارٹی دے رہیا؟ ولیمہ کری رہیا۔ دیہاڑی روٹی کھادی سی نے کونی؟ کھادی سی نا جی۔ ملائی بوٹی اور تکا بوٹی آئی گیا جی، تکنے وچ تے اے دھواں تو چھوڑی رہی ہے، گرما گرم لگی رہی ہے۔ ہن اساں انہاں کھاساں، ذرا تاں پتہ لگسی کہ اے بنتا کیسے ہے۔ پچھلے دن اساں اتھا آئے ساں تے کھادی سی تے بڑا سواد آیا سی۔ باقی سارے جیڑے پاپے گئے نا جی او باہر گئے، ہتھ شتھ دھونے واسطے۔ او سارا دھوئی تے واپس اچھن تے پھر انہاں کی بہی تے کھاساں آ، تساں کی ٹیسٹ کری تے باساں کہ بنتی کیسی ہے۔ فائنلی اساں پلیٹاں چ بوٹیاں شوٹیاں بائی دتیاں جی، ملائی بوٹی بھی ہے، تکا بوٹی ہے۔ ہن سب پچھانو ملائی بوٹی کیہڑی ہے، تکا بوٹی کیہڑی ہے؟ اے تکا بوٹی ہے تے اے ملائی بوٹی ہے۔ ہاں دانی بھائی۔ دانی بھائی اس ویلے مصروف ہے کھانے وچ۔ ہاں بابا، ہن اساں بھی بوٹی شوٹی کھانے آں، چیک کرنے آں جی۔ آہا۔ باقی جیسا کہ پاپے بہر آں، 10 وچوں 10۔ میں سواد آئی گیا۔ یہ کھانا جیڑا سی، او ساں کی ڈڈیال شہر کے ہے، میرپور بھی نہیں لبھن لگا۔ فائنلی اساں کھائی پی تے فری ہوئی چکے ہیں جی۔ ہن عوام شام سیلفیاں شیلفیاں کھنی رہی ہے جی۔ تو فائنلی اساں کھائی پی تے اس ویلے آئی گئے ہیں جی روڈ پر۔ روڈ تساں تکو تو اس ویلے نہیرا ہی پی گیا، تو نہ کوئی عوام آئی رہی، تو نہ کوئی جائی رہی ہے۔